Ndimba dia katomene ntela fwanana yenya. Yenya. Dila ndimba dia katomene ntela fwanana yenya. Be, be, tila. Be, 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 tila. Be, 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 tila. Dila ndimba dia kafwanana ntela makafwanana yenya. Be, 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 tila. Be, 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 tila. Makwaya. Vyokele. Ndimba dia katomene ntela fwanana yenya. Yenya. Dila ndimba dia katomene ntela fwanana yenya. Be, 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 tila. Be, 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 tila. Be, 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 tila. Dila ndimba dia kafwanana ntela makafwanana yenya. Be, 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 tila. Be. Sélection. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela, mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkundi'eno, Maria Masamba, ngizidi diaka mu lumbu kia unu, lumbu kia lumingu, lumbu kikilu twakubika mpasi vo muna kwiza mokena mwamu kibuka kieto va nsanda, ngizidi diaka mpasi vo twamokena mwamu nding'eto ya Kikongo. Wau una kikilu mpovelanga vo kiaku kiaku, kiangani kiangani. Ngizidi diaka mwamu nding'eto ya Kikongo mpasi vo twamwanga kaka e nsangu za ndinga zeto mwamu Kikongo, mwamu nding'eto. I dina vo kiambote kieno kwa yeno onsono luta kutulanda mwamu lokole kiaki, kiambote mpe kwa ndonga onsono izinga kwiza kutulanda kunima, iluvene kikilu kiambote. Tuvutwidi diaka e funda dia matondo kwa Tata Nzambi, kadi yani utuvene e ngolo, utuvene diaka o mwela, mpasi vo twiza diaka twamonana diaka mu lumbu kia unu, kadi lumingu lwa mvimba lulutidi o pakati, ndonga ya wantu ifwidi, ndonga ya wantu mpe beta yela, kansi o yeto tuna mavimpi, tuna mpe ye moyo. I dina vo tuvutwidi e funda dia matondo kwa Tata Nzambi Mpungu Tulendo, yani utuvene diaka e mpwasikila diaka ya kwiza mpasi vo twamokena mwamu kimbuka kieto va nsanda. Lwenda muna YouTube, lusoneka Kikongo Talk Show, ni mwamu ngita lutila, mwamu lokole kiaki. Mu Facebook mpe lwenda muna página Malongi ma Kikongo, tuna vava, vava tuta mokenena. I dina vo unu ngizidi diaka, kansi o kwiza nkwizanga o vava, kikwizanga mono mosi ko, nzenza tubakanga muna moko kieto mpasi vo twamokena mwamu nding'eto ya Kikongo. I dina vo kwa ndonga onsono kabanzeye ko, nkumbu ame Maria Masamba, i mono ndwayu yatoma kwiza kudisunzula mwamu ndinga ya Kikongo. Ii, yatoma kwiza kudisunzula mu ndinga Kikongo, muna kuma vo mpasi vo twasavula e nding'eto ya Kikongo, twavwatumuna e nding'eto ya Kikongo, kadi ndumba zayingi ye matoko bemonanga e nsoni muna vova e ndinga ya Kikongo, diambu dia nki yani mwana ndumba kena, diambu dia nki mwana toko kena. E Kikongo ndinga ya boba, e Kikongo ndinga ya wantu bevwandanga muna mavata, kansi ke wau una ko, e Kikongo ndinga yeto awonsono, ya nkangu awonsono ya Kongo dia Ntotela. Bana bazayidi o vova e Kikongo, luvovanga e Kikongo, tuvovanga e Kikongo. I diau dina yatoma kwiza sunzuka na ndinga ya Kikongo. O bana ka bazeye vova Kikongo ko, kansi nsatu a longoka bena yau, lulongoka e Kikongo i nding'eto, ndinga nkaka zeto, ndinga kudibwila. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, e Kikongo i nding'eto. I dina vo kina mono mosi ko, mpasi vo twayantika e moko kieto, ngina mpe ye ngwankazi, wizi kutukingula unu, wau ikumvana o mvovo yani mosi kadisunzula, kavova kwe kekalanga, nkumbu ani nani, vo ozolele mpe okutuvovesa kanda diani, utuvovese kanda diani, mpasi twatoma kunzaya yo mono, yo yeto. Kiambote kiaku ngwankazi Domingo. Kiambote kieno, kiambote nkangu wakulu weta kutulanda muna ntangu yayi. Bonso una utelele mama Maria Masamba, tuna vava muna lenda zangula e ndinga eto kadi ndonga eta vilakana ndinga eto. E yeto ankaka tuta vila muna makuba, kadi ndinga zankaka zamana kwiza vana ntandwa ndinga eto, zamana tesa muna ntandwa ndinga zeto, ndinga zeto zamana kwenda muna nsi. Nkumbu ama Domingos Uke Kiala. Wa, e nkumbu ama kasi. Muna ndinga zo tuvovele vo, ndinga zankaka zamana bebisa e nkumbu zeto, ndinga zeto. E unu itedilwanga Domingos Uke Kiala. Ok, bonso una mama Masamba kavovele, e mono i bulungu dia pindi, mono i mwana Nsiki Nzinga. Wazingidi Kongo ye ponde. Ponde mwana. Evo i mutu i bulungu dia pindi. Mono yawutukila kuna zunga kia Uíge, Masemamu, kuna zunga kia Damba. Muna kudisunzula, i mau ngina mau muna lusunzulu lwama. Kizeye ko na mama Masamba una ye ngiuvu muna lusunzulu lwama, ngena vana mvutu. Tutondele, tutondele kikilu muna toma kudisunzula, nanga nkangu awonsono batomene landa, batomene bakisa, i wau kwani, otomene kudisunzula kwaku, kina kwami ye kiuvu ko, muna kiuvula vo, muna kudisunzula kwaku. Kansi tuna kaka vava mpasi vo twavwatumuna ovo twasongesa e ndinga eto. Muna ovovele vo, ndinga zankaka zaiza mana tensama vana ntandwa ndinga eto, ndinga eto ya yeto mosi itamana vila, itazikwa. Dina vo yeto tumwene vo fwete susumuka, mpasi vo twatombola diaka e ndinga eto, ndinga ya Kikongo. I dina vo e moko kitunete o vava, kina vo moko kia yeto kikilu Akongo, kadi ndinga Kikongo mono, kiese ntoma mwenanga, ndinga Kikongo itoma kumvananga e kiese kadi ndinga luzitu ina. I dina vo, unu, moko kitunete o vava, kitavovela vo, ovo ntu a diambu, ngudi a diambu ditunete o vava, tuvovela o mfunu wa ingana. I wau kikilu mfunu wa ingana, i moko kitunete o vava kadi e Kikongo i ndinga kikilu, muna mono ndinga ntomene zaya vo i ndinga ina kikilu ya ingana yayingi. I dina vo, unu, i mfunu ya ingana tuvovela o vava. O ngwankazi Domingo, vo olenda kutuvovesa, muna una ngeyo zaidi, muna nzailu aku, e ingana nkia mfunu inina kwa yeto Akongo? Mvovo kwa ngeyo we. Tondele diaka muna lenda na ivovo. Muna yatikila ivova vo, e unu katulenda, kani katutadidi mu nza ya ukulu ko kasi mwa kati kwa Ngola. E ingana unu itedilwanga vo mvovo mia Akongo. Mvovo mia Akongo mu diambu dia ki ingana inanga mvovo mio mia Kongo anatanga kuna ntwala, muna kwiza tela e mambu mau. Muna teza vova e mfunu ya ingana. Kabla ni kole ka kuna ntwala, vo tuvova e mfunu ya ingana, muna lenda zaya kasi ya ingana ki. Muna lenda sasula, tulenda vova vo e ingana inanga mvovo mia ngindu, ndwenga. Mina misaulanga zayi miayingi kwa atu. Sa vo e ingana kakoso diambu, koso mutu bakidi tadi tubidi muna nkoko. Katu. E ingana mvovo. Muna mio mvovo, ka sa vo mvovo kau vovele wo ulutidi. Mvovo ledi kuvana ndwenga. Kasi, tete wabakisa ndwenga mina muna uvovo wani. Feti dio toma tona, wosasila. Feti sasila kio kingana, wenda bakisa muna kio kingana, ki e mutu ndioyo kavovele. Kadi venanga ingana yayingi, mutu nani lenda vova vo, buba nata. Nge mutu vele buba nata. E muntu widi buba nata, widi kwani kasi diambu dina muna kati kwa buba nata. Abo? Muna nata. Tata Lula, e ingana kayatikili lumbu kia unu ko. E ingana yayatika muna tandu ya tama. Natuvutukisa muna Biblia, Yesu Kristu una kalongelenge, mu ingana kalongelenge. Kadi natulenda kota muna kati kwa Biblia na tala vo muna nkanda, muna yo ingana ya Yesu Kristu. Tulenda kwenda muna kati kwa Biblia, muna nkanda wa Matai, muna kapu kia 25, venanga mo kingana kia mienze 10 miayenda ku nkinzi. E nge mutu na wenda tanga e nkanda Nzambi, umona vo modi lusavu. Vo lusavu mienze 10 miayenda ku nkinzi, yalwaka kuna atanu akala kubama, atanu kakala kubama ko. Sa lusavu luna vo kasi, muna kati wa lo lusavu, malongi mena vo. Muna kwenda bakisa mo malongi, mfala yengi, muna lenda sasula e mambu menanga muna lo lusavu. Landa landulula, kani ya awa mbuta zetu. Muna iwau twaiza mu Luanda, muna tiza kinzenza, vo katulenda tadi aka tsavu ko. Muna tange e tamba pipa katokelenge ye ma, ye zi televisão ko vo gwa radio. Matutelenge ingana, nona ye tsavu. Tete wenda, muna nona ye koso nona okita kwenda tewa. Diambu dina mu. Kadi tokele kweto takwa vo, oh, dikondo kusimwa nzadi. Nkwa matsadiadi. Nge vutudi kwa nkwa matsadiadi. Kasi nalenda bangulula kio nona. Diambu. Oh, yele pe vo, oh, twelete e tsavu, yakenge bwidi kuna, yakenge kukudi mu maze, ye mina nkunga. Muna mio nkunga mia ukulu, mambu makelele mo, avo natoma kwenda muna nsamu una muna tsavu zozo. E tsavu zozo zinanga vo ingana pe. Sa vo e unu ingana surtout kwa yeto Akongo, ingana inanga pila muna pila, e mfunu ani unu utakwizila muna lenda kutuzibula e ngindu zeto, muna kala twakubama, muna lenda sasa. Kadi unu natulenda tala kani mambu ma longo. E mambu ma longo unu, e moma e mambu meto yeto Akongo. Muna kwenda ta diambu, e mbuta mutu na kena ye ingana ko sa vo, utute mambu masingidila, ye pila makwenda landi, lesa vo i pila yatekama. Kasi a mbuta zatu, oye navo vena ntwala, okata kwa kingana kimosi. Kio kingana okatela kio. Kingana kasi kisonge se mambu mayingi. Olukwenda na mambu, oh, koso basudi ntambu, i koko lau. O koso lekele ntambu, i koko lau. Sa vo, kaluna diaka e mambu mayingi mavova ko vo, kina lumbu kia kingandi nkanda twalutumini, nkanda twalutumini, mo mambu matwizita katu, muna kio kingana, mambu maukulu matelele. Sa vo, e mfunu ya ingana muna kati kwa yeto Akongo vo, muna kati kwa yeto, e ingana inanga vo sabiza nene, muna kwenda tedi e mambu meto. Ingeta, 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 tutondele kikilu, tutomene bakisa kikilu vo ingana au, kingana kimosi kilenda ta kala mambu mamvimba, mana makele vo luyantiki mo nsiuka mpasi luiza mo manisa muna nkokela kansi, muna kingana kimosi lutele mo mpe kala, e mambu mpe mamene. Idina vo mono kutu, oh, mono yadibakila kwa mikale kingana. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, ekio kio kingana mono yaiza kiau. Idina vo tuna kaka vava ye nlongi a ndinga Kikongo, mono kikilu wo. Ye, nzeto mazola, e ndinga Kikongo, mwenanga yo nsoni ko. I dina vo yatoma kwizila vo mwa mu ndinga Kikongo, ndonga ya wantu ikumpovesanga vo nge ye kikilu, ye kimote kiaku, ye Kikongo, nga kadi kinu ko, kansi kina ku Kikongo i ndinga ame, Kongo kaka vovela. Vo muntu uta kuditokanesa muna Kikongo kiame, yani wani kaka tuka vanangina kwame, kansi o mono Kikongo kiau kaka vovela. I dina vo tuna kaka vava. Mfunu a ingana, nga luwidi, toma zibula o matu mpasi lwatoma bakisa. Bavovele kala vava vo ingana ina vo nsabi za mvimba zatela e mambu. I wau kikilu, nsabi za mvimba zatela e mambu. Wau, muna nkati kwa ingana yoyo mpe, tuvelanga kadi, e ingana yankaka ina vo, mono mosi kani kutu ngwidi kio, kibakisa ko nkia mambu bavovele vo. Wau, muna ingana ya mpila yoyo, weyi wau o muntu kafwete vanga mpasi vo kabangumuna e kingana kiokio, kabakisa nkia diambu divovele? Vovo kwa nge una mbuta muntu Domingo. Bonso una vovele vo, e kingana, o ingana, ifwete bangumunwa. Inanga pe, konso kingana kitelwanga vana fulu kiani. Vena ingana ita muna fulu ya mafwa, vana fulu ya nkinzi, vana fulu ya malongi. Konso diambu dina tuta ta. Tulenda baka kwenu kani kingana kimosi, tulenda kio ta muna mambu mole. Kasi muna mo mambu tata, ikala ye nzila muna kwenda bangumuna e kingana. Sia vo na mambu malongo tuta ta. E kio kingana mbuta muntu katele kio vo tata kingana katele kio kingana. Kani kutu kuna mambu matata kingana. Uto bangumuni kio wau, kasi wau, matata i mau mambu. E lusansu lwani lufwete kala lwankaka. Sona lenge muna nkanda Nzambi. Na tulenda tala unu. Tunanga ye mabundu mayingi. Mabundu momo kani abakidi wa nkanda Nzambi vo Bible. O katanga o. E lusansu lwa nlongi wa dia dibundu ye nlongi wa dibundu, lusansu pila mu pila kala. Kani kutu atenge kwa wa nkanda wa umosi vo muna nkanda Yoane, muna nkanda Matai. Una wakwenda bangumuna e lusansu lo, savo e lubangumunu lwau lukala pila muna pila. I dianu mvovele vo, e lusansu lwa ingana lwaswaswana, kamusunguna ko muna mambu momo, savo o muna tandu kiokio lutata o tanga e mambu. Ingeta, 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 tutondele kikilu. Ingeta, ingeta, ngwankazi Gonçalves Pedro, i mwene, kiambote kiaku. I dina vo tuna kaka vava, e kingana kimosi mpe, kiambote kiaku, mama, nanga mama Nicole, tata wa Mamona kwa Ntoni. Nicolas wa Ntoni, ingeta. Kiambote, kiambote, Masora Mbemba, kiambote kiaku, ingeta, tuna kaka vava mwa mu ndinga eto ya Kikongo. Inga yingi yina kikilu mu ndinga eto ya Kikongo kikilu. Kikongo i ndinga kikilu isundidi e ingana ya mfunu, ya mfunu, ya mfunu kikilu. Vo bavovese kio kingana kiakina, mbala mosi obakisi weyi bavovele. E ingana yankaka mpe ya mpimpita mpimpita ina momo kansi. Wa wowo, ngwankazi Domingo si katukidi sasila vo, vene ingana yankaka vo ulenda yo tela vana mafwa, e kingana kimosi mpe kilenda telwa mpe kwani vana venda vaninwa malongi kwa muntu. Wa wowo kwani, kadi e kingana kimosi mpe yawa vo, e nzo ke ifukilwanga muna nianga nkunzu ko. Wa wowo, e kingana kiokio mpe yatoma kio wa mono vo, nki diaka kiokio kisongele, mono vo, okwa kuvo, nzo ke ifukilwanga muna nianga nkunzu ko. I dina vo, Kikongo kikilu ndinga imosi ina ingana ya mfunu mfunu. I dina vo yeto Akongo, kibakisanga ko, kwa yeno lumonanga vo nsoni muna vovi Kikongo, kwa yeno lumonanga vo Kikongo ndinga ke ilendisa vovoka ko, kansi e Kikongo ina ndinga imosi ya mfunu, e Kikongo kina ki vo ndinga imosi kikilu ya luzitu, eya ina kikilu e ndinga, vo uta yo vova, vana veta telo ma uta kwa kaka, keya ni. Vutule. Wa wowo, yeto muna Kikongo tuvovelanga. I dina vo tuna kaka vava moko kieto, mfunu wa ingana. Ii, mfunu wa ingana. Wau, muna ntangwa ankaka zeto, bavaninanga kikilu o malongi kwa wana muna ingana. Ka bavova kwa ma ingi ingi ko muna nzeo. O papa Yaka tuvutukidi, o mwana. O papa mpe kamvovesanga vo, o mwana, wo una ye mase maku, ye ngudi zaku zayanga, ni ntalwa kwanga. O papa ame mpe kamvovesanga vo, o mwana ame, o malongi kuvananga, muna kusingikila kadi, o mbazi, vo kubakidi o malongi ko watula mo muna nzila, o mbazi, bosi okwenda kungindulula muna nzo a fioti. Wau, kavovele kwani mama mayingi ko kanti muna kingana, ovovele kikilu, ovene kikilu malongi mana ma mfunu. Wau, o yeto mwa mu lumbu kiaki vo. Muna ntangwa yayina kavo, e nkaka zeto, vo mase meto, ka bavovanga mama mayingi ko. Muna ingana batulongelanga. Kanti, e ndonga ya wana, ya toma kula mu mase meto. Kanti, unu lumbu, kwa wana eto, tutakuta wana malongi, vana, vana diaka, vova, vova diaka, kanti, ka beta wa ko. Wana, tufwete vutukila longela o wana muna ingana, ovo twendela kaka wowo tuta kwendela? Muna ngindu zaku, mbuta, weyi wovo? Mbuta Domingos, kizeye ko keti obakisi e kiuvu kiame, ovo kubakisi ko kadi mazu makele. Ingeta, nzila kayikele, mbuta, ko kitomene bakisa kiuvu kia kulenda ngiatu. Ke diambu ko, kiuvu kiame, ena kikele vo, e nkaka zeto balongelanga o mase meto muna ingana. O mase meto mpe batulongelanga muna ingana. Ntangu zankaka, kingana kimosi kwani kaka kavovele kanti ovene malongi mayingi. Wau, o yeto wau vo, o wana tutakuta malongi mayingi, o vova kwingi tuvovanga, oyantikidi o vova, ovovele kikilu kwayingi, kanti o wana ke beta wa ko. Muna ntangwa a nkaka zeto, muna ingana balongelanga o wana, kanti o wana bawanga. Wau, weyi tufwete vanga, twavutukila longela o wana muna mpila ingana, ovo twakala kaka ye malongi meto, wowo tuta longela o wana, mwa mu nsungi yayi vo ya ntemo? Ingeta, ntomene bakisa wau e kiuvu kiaku kadi nzila kaina ya toma singama ko, kasi muna diodio masi kuna. E malongi ka malendi soba ko. E malongi ka malendi soba ko. E yeto Akongo, yeto wa tufeti kala bonso mwini. E mwini, konso nsi kwenda, mwini. Nakala ku Ngola, natala e nkumbu ani i mwini. Nakala kuna France, nkumbu ani i mwini. Isia vo, e mpila yoyo mpe tufeti natina kaka e malongi kwa ana eto. Ka isia ko vo o mambu meta soba, yeto mpe twenda sobi, kato. Landa e nzila zo zita monika wau, kasi e meto ka tulendi mo sisa ko. Matulendi, matufeti vanga. Isia vo, zangula e ndinga eto, zangula e kikulu kieto. Muna lenda longa e ana eto. Isia vo, muna tandu kina twakelelenge. E ingana yoyo, isia vo mo malongi, bonso una ngiatikidingi. Twakele mo longokilanga, tuka muna nsavu ye nona. E unu, ezo nsavu, vo nona, yankaka imana fwa. Lundoloka. Isia vo, mu tulendi giatikila, mu kwenda zangudi, isia vo vutukila ingana ye nona, muna sinzo zeto, tuka muna ana eto, isia vo, muna giatikila ezo nsavu, tuka muna kikunda, e mwana fioti, evo muntu, mu kwenda lenda bangumunikanga e lusansu lwa yo nona ya fioti, vo nsavu, muna ntangu keta kwenda kudi. E ngindu mpe mu kwenda kudizinanga, isia vo, e ngangu za kwenda bangumuna, bangulula e ingana yoyo ya nene, mu kwenda kudikidizinanga. Isia vo, ka tulendi, ka tulendi zika moko meto ko vo twayambula e malongi ma ana eto, e malongi, muna mpila yo twalongokila, i mpila yo mpe tufeti natina e malongi kwa ana eto, kavo enda nati kikulu kieto. Mvovo mia kikulu kieto, minanga ngindu ye ndwenga. Na ka tulonga ana eto ye ingana ko. Ililanda e ana kakala mpe ye ngindu zako zina tuna zau. Avo, tuka muna ingana, ye muna dia kweto, ye muna mvovo mieto, ye muna mpila ya ukulu yoyo, itufeti kwenda longidi e ana eto. Mu diambu, vena ingana wavo, kwavita ngo, e nkayi ka nzenza ko. Isia vo, e yeto i ngo tuna kuntwala. E ana eto ikala nzenza muna kikulu kieto. Tufeti kala twakubama lumbu yawonso, muna kwenda longi e ana eto. Muna yo ingana tuna yau. Uzeye vo, e ingana yankaka ina fwa, kamusungula ko, e tandu yayi ya aleke, kaina diaka akubama ko, muna kwenda te nona, muna kwenda te nsavu. Kasi kufwete ngindu, twabaka ingana yeto, twalenda yo zangula muna fulu yoyo, aleke yeto akwenda sakana niengi. Yatikila muna kizeo kasi mukipila redes sociais. Savo muna mionsinga natubaka e ingana, twenda samu niengi. Savo e moko kieto kiaki kita samuna, kita luta muna nza ya onso. Ambuta za atu nabaka moko kiaki. Enda kio moko, kani kutu kabakisi Kikongo kia ukulu kasi, kani mvovo umosi mbosi yabaka. Muna mvovo umosi unu, mvovo umosi lumingu lukwiza. Savo, kuna kulutila ngonde, ni mvovo miole mitatu, bakidi mio, e giatikila mpe muna yoyo, i nzila yo tugiatikila e vana malongi meto, ma kikulu kieto, ye ma nsi eto kwa ana eto. Kani natuvingila vo, ka ma ukulu ko mena mu nkanda. Kani yau ingana, tuzeye vo lumbu yai tunanga, kiambote kiaku mama Joana. Kiambote kiaku mama Joana de Freitas. Kiambote. Utuvovela vo, e unu kani venanga e atu eta meka sonika, eta teza sonika e ingana vo ye mabuku muna ndinga Kikongo kasi mabuku momo, ka mena matoma. Tata Paris Dorian, kiambote kiaku. Kiambote kiaku. Tata Pepito Kinkela, kiambote kiaku, tutondele. Tata Facebook User, tunangi ni inge, tuna kiambote kikilu, onge mpe diaka watoma nange. Ye kwaku, tuna kikilu kiambote, ntondele. Ok, tumwene vo, boso una kele vovilanga e nlandi eto, tusonekene ngiuvu, katena e nkanda wasonaka mako mu ingana. Boso una vovele, e nkanda minanga ka miayingi ko. Ka miayingi ko, savo mpe e nkanda mu ka miatoma gianda nako. Savo e nkanda mienda lwaki muna koko yau kulu. E ana eto, e mpangi zeto, bosi asimba mio nkanda, bosi akala mio tanga, mpe tulenda vana lwambote, yelenda sadisa owe nanga nima zeto, savo atoma bakisa e ingana ye mfunu inanga. Ingeta, ingeta, iwawa, iwawa kwani kikilu. Batoma bakisa e ingana ye mfunu ya ingana, idina vo, kwa yeno mpangi zeto lulanda e live yayi, kwa yeno mpangi zeto lusonekanga masono ma Kikongo. Lutusonekena diaka e mabuku mayingi, mayingi kikilu mpasi vo lwatiaka, lwamwangisa e nza ya mvimba kwa yeto Akongo, konso fulu twenina, lwakala ye luve, lwakala ye mpila amwena mabuku momo, mpasi vo kadi ko vo vavo kuna vutukilo kuna owo. Ozekala vovo ngiele fulu kingandi, ivava na nkwenda bwana mabuku ma Kikongo, ma ndinga Kikongo, idina vo, kwa yeno, o wantu lusonekanga muna ndinga Kikongo, vo lulanda e live yayi, o Tata Nzambi kaluvana diaka e ngangu, kaluvana diaka e nzimbu, kadi mawonsono muna nzimbu megiantikilanga, lwabake mpata mpasi vo lwatoma soneka diaka e mabuku mayingi ma ndinga eto yayi ya Kikongo. Ii, wau una kikilu, vava nsanda vatwina, vava nsanda, ivava vatwina, ivava tamokenena kadi, o lumingu lweto, ivava tufokolelanga lo vava nsanda, muna mokena mwa mu ndinga eto ya Kikongo. Ii, vava nsanda kikilu, ivava tubakilanga e fulu kikilu mpasi vo, e ntangwa mpasi vo twamokena mwa mu ndinga eto ya Kikongo. Ndinga mfunu, ndinga kudivwila, kiaku kiaku, kiangani kiangani. E yayi i ndinga ame, dina vo, ntoma yo zolelanga e kingana kia kikilu kwa mono kikilu kiatoma kubamena. Tata Facebook, vo mama Facebook. Ingeta, zolanga toma tanga kwayingi, mambu mambote vo tusonekene, ingeta kikilu, iwa wowo, lwendi sonekingi mpe mwamu Facebook, Instagram, konso nsinga wa una nge osadilanga, vo ze osoneki Kikongo, lwendi sonekingi ingana, yuvula vo e kingana eki, weyi disasi, weyi bangu, iwa wowo tukwenda longokedi. Iwa wowo kwani mpasi vo twamwa e ndinga eto ya Kikongo, yenda okuntwala, ndonga ya wantu mpe ka itomene zaya ingana ko, ka itomene zaya bangumuna ingana ko, kansi o mwamu nzila za nsinga zazi tutasadila, twenda kudivanya o moko mpasi vo e yeto awonsono twalongoka. O muntu ozaidi mawonsono kena ko, yeto awonsono ndambu ndambu kaka tuzaidi, mono vo nzaidi edi, ona ozaidi okuna. Kina ke vovo, i una divovelwanga, i una disasidi, i wau una tufwete diatila, nlembo mosi ke usukulanga lose ko, kansi O nlembo mintanu vo 10, mitoma sukulanga lose kikilu luvelele votela katula. Idina. Allô? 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 Allô, e nengwa Maria, wewa lutomene nanga. Ingeta, twatoma nanga muna lendo kia Mfumu Nzambi. Nani tutamokena yandi? Mono nkumbu ame Gonçalves Pedro. Ah, mbuta Gonçalves, mbuta Gonçalves Pedro. Kiambote kiaku. Kiambote kiaku, nengwa Maria. Landa ngita kululanda muna nsinga mieto mia malongi ma Kikongo. Ingeta. Kiuvu ngina kiau, kiuvu ngina kiau. Muna ngina wawu, ngwe twakaze vovo, utavova mambu, uta kutusasila muna mambu ma kingana. Kansi wau, kiuvu ngina kiau. O, kita toma bakisa ko. Kadi wau tutala, tutangusaka muna ntangwa mbuta zeto atala mambu ma longo, ma lufwa, o, esi mambu katuna mau. E ingana e ntangwa yakaka ka ikalanga vo, ka iswekanga kwani mambu ko. Kansi wau tulenda vova vo, longa mwana kwenda ku zandu, kulongi mwana tuka ku zandu ko. Kiaki nze mbote ka kingana ko, nze mbote vo mpovelo zina, mpasi vo twavana e ngangu kuna kwa mwana, mpasi vo e mwana kalendi kwenda ivola mambu mbi ko katuiza, keza mau kwa ku nzo. Mbote twalonga ntete, ekinu katuka va nzo ko. Me i vovo nzolele itoma zaya vo kani vo, vena e difera, e kingana, ye mpovelo za vana ngangu kuna kwa mutu. E kiaki kiuvu ngina kiau. Ntondele kwayingi. Ingeta kikilu, ingeta mbuta Gonçalves, tutondele muna kutubokela. Mbuta Domingo, nanga utomene bakisa e kiuvu kia mbuta Gonçalves, vo lenda kumvutula. Ingeta mbuta Gonçalves, kiambote kiaku, ngyantikila muna vova, e ingana muna mambu mankaka ka itomisanga mambu. Yambula kiesi sabi fioti muna vova vo, e ingana, ka muna mambu tukwendanga. E ndio kala kuna ntwala i mvwala. E mvwala ka konso muntu ko, kashako vo, ndio muntu kaka una vo, vwete nzakani, udimani kini kila pwenge, vo i tusia kuna ntwala kenda vova, katu. Kuna ntwala tufwete mutuma mvwala. E mvwala ndio zeye yau ingana. Ndio zeye. Muna kingana kiaku tele vo longa mwana kwenda ku zandu, kulongi mwana tuka ku zandu. Nanga e tata Gonçalves, kutulende ko muna ngiatikilu, una kata vo lenda sasula e mvovo, e kingana kasi ki. Kadi e kingana, bonso vovele vo, wo mvovo, e ingana inanga mvovo, kasi mvovo minanga ye ngindu, ndwenga, mita sasula, mvovo umosi wo tele vo, longa mwana kwenda ku zandu, kulongi mwana tuka ku zandu. E zandu dio tuta vova, kashako vo, o tutenge vo zandu, mu zandu ngila mwana. Dikalanga, ndenda kubakila lusansu bonso mwa mu Ngola vo mwa mu Afrika. Na pa mwana zolele kwenda mu nsi za kinzenze. Yeto kuluze vo, konso mwana tavaika mu nzo, ese kafiti kunlonga. E ndio mwana fiti kumvana malongi, kasi keta kwenda ku zandu ko. Una kwenda mu nsi za, o mu mambu mankaka, kasi feti longa ndioyo mwana, mpasi vo kalenda vanga momo keta kwendela, keta vanga momo. Alo? Alo, kiambote kiaku. Kiambote kieno, mono Nkenge, mono mama Nkenge kita kubokela. O mono, proposition ngina yau mono. Kuma kadi vova tuvova, vo tuvovele diambu, vioka diviokanga. Kansi e diambu vo disonamene, sala disalanga. Kuma yeto fwa tufwa, aya be kwiza. Omono kileke kiazolanga longoka ko, kiazolanga longoka mambu ma kinsi ko, mambu ma mindele kaka yazolanga. O unu se mambu ma ndombe nzolanga. O wau, o mambu mawonso mana yakala kindende yadi longoka kuna kwa wantu, e bena vo i família bafwa. E yuvu yaka, omono nge o vava wayuvula kwa muntu. Kansi o wau o wantu wase sambila se besambilanga. Okwa kake kiuvu tavana, o Nzambi kezolanga wo ko. Inga, kiuvu kia ludi kikilu kia. Aki bokele vo o mambu masonekwanga, o muntu curiosidade kakala yau yatanga kazaya. O wau, mambu mayingi fwa mefwa kuma ke masonama ko. Mambu mayingi, e portanto, tuna ye possibilidades. Tuna ye, awe kutumevovela ke possibilidade mu Kikongo? Tuna ye mpwasikila. Tulenda soneka. Mpwasikila. Tusonekene. O wantu bazo soneke Kikongo bena. E diambu dio dia mfunu kikilu, kana i mundele. E conte, oku Suisse, conte bebokelelanga zo. E malivu mena ma ingana yo ma savu. Muna tala, o wana abe longokanga, o nlongi wele kuna ntwala, kuna ta e ingana, kuna ta e savu. O mu meji ya agosto yatukidi omu Mbanza Kongo, e ngonde ya mieji, silêncio kikilu, kugwa kikilu wana kwenye vo mbuta bavovanga ko, bamokenanga. Konso muntu vana nzo andi, pi, baba, e Mbanza Kongo yalingalala kaka. Nganga vo nkunga nzo a Nzambi ogwa, yevo nkunga Satana. E savu, nkatu. E ngwala, nkatu. Oyeto takala ye ngwala, yiza. Ani, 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 ayo, e, yi. Omuna kutu, omuna nkenge kutu, omuna e ngwa nkenge, kwendi banzi nge mono kwe, e ya, inga nsi ko dibila, o wau mamanisa. Ina mashaka ma nkenge kutu ke baze mio ko nkunga mio, kansi mu Kongo bawutukidi. Ke baze kutu nkunga miomio ko. Omono ku Kinshasa ngutukidi, kansi nzeye nkunga miomio, kuma kadi yakuta gwana ankaka, bandonganga mo. O wau o wana beta gutuka o wau, yo wana bena vo 30 anos, 40, ke bazeye mo ko. Ekuma, dikele tusonekanga. I bosi, o wantu bafwete longoka. Omono yazolo longoka. Kansi akwe ndababi e livro? Aya, izidi 10 za livro yasumbidi vana zandu dia Luanda. Za Kikongo. Kansi e Kikongo, una mona vo, fwa kukikule livro nkatu. Tufwete vanga e ngolo twasoneka, mpasi vo o wantu besinga kwiza o banze yayi, basinga zaya vo o wantu eto basoneka. Kuma yeto andombe ke tuna ye masona ko, idi, comment on dit, owu ekutuvovela. Esclavagisme biani continua didi kuma ke tuna yo masona ko. Ke tusonekanga ko, vova kaka tuvovanga. Mu mvovo kaka tusonekanga. Neso o yandi papa ke tuka vovanga, omono ye caderno ame babanda amu, ngina soneka kuma mambu mayingi kavovele kizeye mo ko. Ngina soneka mpasi vo yabakila vo ngangu zame. Ndende kwame omono. Ingeta, ingeta, mama Nkenge, kikilu tuyangalele muna kutubokela. Idina vo, e nsamu, ovo e mvovo mia yeto Akongo, kwa yeno wantu, o Nzambi waluvana e ndwenga za soneka e mabuku meto, luwa e mbokelo zeto vo, lututiakila vo, lutumwangina e mabuku ma Kikongo, e mabuku ma savu, e mabuku ma nkunga mieto mia Kikongo, mabuku ma moko yeto, ma moko ya yina. Ingeta, ingeta Gonçalves, twakamba vo ngeye mabuku una mau, mabuku momo una mau ma teka vo weyi, utusadisa mpasi vo yeto awonso tuna mpe ye nsatu a sumba, e Kikongo kimvova kia tota e tota, kiatanga kio ko. Kansi nze mvova e Kikongo, nze mpe teza o sone. Kansi kiatangidi buku dia Kikongo vava ngi. Kiatangidi kwame buku dia Kikongo. Kansi e Kikongo kimvovanga kia tota kuna, tota kuna, ai bundakesa kivaiki. Dina vo, kwa yeno wantu, tata Facebook uza kavovele sumba ke sumba, papa oviokele kwani. Idina vo, kwa yeno lusonekanga, lwavane luve lwa masono, lutusonekena dodokolo dieno do. Tata Gonçalves, tuyika e nkumbu a buku diodio una diau kwa papa Mandiangu Celestin, i wawo. Tuyika e nkumbu a buku diodio una diau kwa tata Mandiangu. Dina vo, kwa yeno lusonekanga, akwa masono, yeno wantu a masono, lutusonekena o mabuku, dodokolo do. Mono nanga yavanga kala e vídeo, kina yantika. Ingeta, mono kina yantika o vanga e vídeo zame, tikila yavanga kala e vídeo kimosi kia lomba kwa wantu basonekanga o masono. Batusonekenanga o masono, e mabuku mayingi makala kwani bonso buku diawonsono, bonso buku dia Kimputulukezo, dia Kifalansa, dia Kingelezo, konso fulu okwenda, wana okwenda dio wana. Kiambote kiaku, kiambote tata Jaime Santos, kiambote kiaku. Idina vo lutusonekena kikilu o mabuku, e ingana yeto yakota muna mabuku, e savu yeto yakota muna mabuku, kadi o yeto lutanga kiambote kiambote. Wantu lutanga, o wana tuta kuta besa wananga e mabuku momo mpasi vo balongokanga. Kiambote kiaku, tata Mandiangu Celestin, kiambote kikilu, tutondele. O wana tuta kuta kina bekwiza ko didi, yau mpe bazayanga vo e nkaka zeto, o yeto mpe, mase mau, e Kikongo vova twavovelenge kio, ena e ingana eyi, e nkunga mieto mia Kikongo emi, kadi o unu lumbu o wana ke besakananga diaka ko. O yeto, mono nanga kuti yabaka e vinda mfia, yoyo vo ya, vo luvundidi muna sikola, miezi mina ko luta sakana, ono kwenda lekelanga meno kaka mankatu, mesala vuma muntu, nge muntu tala e kukuka dia ntoto. Sakana e sakana, e ingana, e nsaka ezazina twasakananga zo kakete, kansi o wana tuta kuta ka beta zaya ko mambu. Idina vo, dodokolo dieno, lutusonekenanga e mambu ma yeto Akongo, mpasi vo masala, una mama Nkenge kavovele vo, e mvovo timuka mitimukanga, vila mivilanga, kansi o mambu mana masonamene, sala misalanga. Lutusonekena e mabuku meto ma ndinga eto ya Kikongo. Tutondele kikilu, tuna kaka vava, kuna nima ntangu eto ina, kadi ntangu eto se ikwe kokanga kwani, kansi twakinu ntete vava vovela kaka o mfunu wa ingana, i wawo o mfunu wa ingana, i mpa diambu tuta vovela o unu lumbu, i mpa diambu ditunete vava mpasi vo twavovela kaka e ndinga eto ya Kikongo. Ndinga eto yayi, ndinga ya mfunu, ndinga ya nkaka zeto. Wau, wau, muna kwenda fokola kwandi, muna kwenda fokola, ngwa nkazi Domingos, utuvovesa ntete, ututangila, utuvovesa ingana mpasi vo twawa yo, ingana e ikalanga mpasi. O ndonga ya wantu ko beta kutulanda, ka bazeye nswaswani ya kingana ko ye savu. Utuvovesa e ingana, e ndambu a ingana ye ndambu a savu mpasi wantu bazaya vo nswaswani ina vo e kingana ye savu. Mvovo kwa nge mina, ndolo yende. Yambula ntete yeluvana mvovo muna mabuku. Mabuku, konso na movele vo mabuku, mena masona. Kasi vanga vo e mo mabuku malwaka fulu ye fulu. Mono nginanga vava ye buku dimosi, tokatala, Kinzonzi, e diadi buku, mono yaituka. Na tusosa muna Yamba, konso muntu lenda wana buku diadi dinanga ingana yayi. Vena lombele vo yata ingana ye nsavu, muna kwenda swasanisa. Lenda vo na tubaka kingana vavo, kiniengene ka kilambululwa ko. Kifungidi i kilambululwanga. Kiaki kingana. Savo, muna kati kwa diambu diodio, na toma kota. Na toma kota, landa e bangu muna kingana kioki. Lenda kwenda wana malongi ma mpila muna mpila. Lenda vova vo e kiokio kima kani kifwa ko, lenda kio vangulula. Ka tulendi kio baka diaka. E mpila vangulula katu. Yuna mukala mambu vo e muntu, e diambu dina na bebese dio kala. Kavena muntu ko na bebese diambu, kasi na vena vo e muntu mu nzila yateka maketa kwenda. O kani kabebisa diambu ko, tufweti baka vo twasingika e muntu ndioyo. Savo, tutabaka lusavu o tutabaka kingana, twabangulula. Savo, e ndioyo kani kabebisa ko, i muntu ndioyo bakwanga vo kasingikwa. Vingila vo muntu na vididi kala nzila, i ntangu se tufweti kwenda vo twabaka muntu ndioyo. Savo, lwalu i lusansu lwenda bakila kingana kio kitele. Nange yatela lusavu lumosi. Savo, vakala kwani mama mosi, wabonga. Mama ndioyo wabonga, wayenda mu nzo longo, lambanga kwani. Savo lumbu kimosi, e nkaz'ani wayiza. E mama, he waikaka. E madia maku muno mu nze matoma zola. Kasi diambu dimosi dikundutanga ku mbundu. Lumbu yawu kulu lambanga mbizi, e tini zenganga ya fioti fioti, e kuma nki? E nengwa ndiona wavwanda swi. Watambula kwa nkaz'ani vo: E ngudi ame wau yengi, yalongokela kwa ngudi ame. E yani tata ndioyo wazanguluka. Wayenda kwa mama nzitu. E mama, e nkaz'ame kuna nzo, e mbizi yo kalamba kana ngizidi yau ya e mafuma manene nene. Kasi wakwenda yo zengulula ye fioti fioti muna nzungu. Ukankembe vo, e ngeye mama, wo lambidienge wo. E kuma nki? Yani mpe: E mono mpe, e ngudi ame ukalambidie wo. Kwa yani mpe ku yalongokela. Savo mwene, savo se diambu dia mpimpita. Wayenda kwa nkaka. E nkaka, savo mono, e nkaz'ame kuna nzo ukalambilanga wau wau. E mafuma ye manzamba, o ikwiza kwani mau manene nene, kasi kwatula muna nzungu mafioti fioti. Ngele yuvula kala kwa mama, e mama kavovele vo kwa nkaka. E nkaka sevele, sevele diaka. E mvutu zani wei vo: E mono dilambilanga mu nzo, mono diazengelenge e mafuma muna, kadi nzungu amekelele yau ya fioti. Savo lwalu lusavu. E lusavu lwalu takutuvana e lusansu, malongi ma nki mpila? Savo, e yo mpila, e mo mambu tutavanga unu. E ana eto maeta longoka. Na katwasasidi ko e mfunu a diambu diodio, e yo mpila mpe yalandila mambu. Kasi kamuna nsamu wa tutata unu ya ingana. E ingana, kani nki mpila tutelele yo. O tutakwenda vovika kaka mo mambu. Na katusasidi yo ko, e ana eto mpe mbazi kazaya lusansu lwa ingana ko. Kani kutu zeye ke vo, oh, na wenda, na wenda tala kunima. Na wenda tala kunima. Nki kazolele vova muna na wenda, na wenda tala kunima, kazeye wo ko. E mbazi mpe yanu kakwenda, oh, na wenda, na wenda tala kunima. E mwan'ani, na wenda, na wenda tala kunima. E lusansu lwa kingana kiokio katu. Savo, kia kitezo ndende baka muna lusavu ye kingana. Ingeta, ingeta, nanga ndonga yawonso itomene bakisa, itomene zaya e nswaswani ya kingana ye savu. Dina vo e moko kiaki kikilu kiambote kina, kansi e wole eto ikumini kwani kikilu ku nsuka, ku mfokolelo, Idina vo, tuna kaka vava, tuna kaka vava mpasi vo twafokola kweto. Nanga tutomene bakisa, yo wantu beta kutulanda, yo wantu bekwiza kutulanda, nanga bosi bebakisa o mambu, o moko tuna kiau vava, mu lumbu kia unu. Ingeta mbuta Gonçalves, yeto mpe tunatonda kwayingi muna kutuvana e ntangu eno ya vwanda vovo wola imosi mpasi vo lwalanda o malongi ma yeto wana Kongo, ma yeto Kongo dia Ntotela, dina vo tuvovela kina vo unu, kingana tutavovela, ingana tutavovela, yeto a Kongo tufwete kala bonso mika mia mbwa. Lekela kumosi, sikamena kumosi. Fwete kala ye nzole ya ina, fwete kala ye ngwizani, mpasi vo twasimbana, twanata e ndinga eto o kuntwala. Iwau una kikilu tufwete kadila, kadi ndinga eto ya yeto. Ke tulendi sa kwenda sadila e ndinga za wantu ankaka ko, tuta kubavana e ngolo, tuta tombola e ndinga wantu ankaka nsi, o yeto vo, ndinga eto ina bonso vo ya nzamba bwididi vana mfuta, ovo mfuta wa una utelamena, ngatu diambu dia nzamba, zitu ke kalanga. Wau, ke tulendi diambula ko, e ndinga za wantu ankaka zatunietamena vana ntandu, o yeto tuvwidi Kikongo kieto wana tuleleka ko vavana, tufwete vanga e ngolo mpasi vo e nzamba ya ina yakatuka. Kakatuka mpasi vo e futo wa una ulava lelo vavana watela madiaka, mpasi vo wasavuka, iwau una tufwete kadila, yeto a Kongo. Idina vo, ngina vava, ngina vava. Iya yoyo, e buku dia ingana ya Kikongo, iya yoyo itavaiko vavana, dina vo, ntangu eto kikilu ilweke kwani kunsuka, mvovo a nsuka kwa mbuta Domingo, mpasi vo twafokola kweto, e diambu dia nsuka, nenda vova vo, nkia malongi fwete vana kwa yeto wana ndumba, kwa yeto mase ma lumbu yayi, ngudi za lumbu yayi, weyi tufwete sansila o wana ovo nkia diambu tufwete vanga mpasi vo twavana mpe kwa wana eto o lusansu luna, e ndambu a lusansu luna eto twabaka, kadi vene ndonga ya wantu kutu, babake nsambu, baiza gwana nkayi zau, baiza gwana, kansi o mono kiabaka nsambu ya kwiza gwana kani nkayi imosi ko, kansi vene wantu babake nsambu, bakwiza gwana nkayi, weyi befwete vanga mpasi vo babaka o lusansu lwa luna luna kwa nkayi zau, basala e lusansu lwa luna, mpasi yau mpe bavana kwa wana o beta guta, kwa wana o besinga guta? Nkia malongi fwete kubavana, o fwete kutuvana, yoyo tawonso? Ka diambu ko, muna longoka, o muna kwenda yandisi malongi meto. Eto ya mambu maukulu ndinga. Sia vo e unu, na katulongokele ndinga ko, katukala ye pwasi ka vo e nsinga mu kwenda longoki mambu ma akulu zeto. Kadi akulu zeto atulongilanga ndinga Kikongo. E malongi momo maukulu menanga muna yo ndinga. Sia vo, e tuku dia mambu maukulu, tuku dia malongi maukulu, lulongoko lwa ndinga. Yana eto, matoko ya ndumba tandu kiaki, tufwete sikidila muna kwenda longoki e ndinga. Tuzeye vo e ndinga yeto kaina ya sonama ko muna malongi ma escola, ka vo una tuvova vo muna currículo académico. Ka vo, dikala mpe nzila ya mbote muna kwenda kotisa e ndinga zeto zoze muna lutangilu lweto. Na tuyatikila tuka muna tela yo ya fioti. Muna tela yo ya fioti, tumwene vo, bosi umona vo, tutondele tata Mandiangu Celestin. Bosi umona vo, akala ye nzila ya mbote, akala ye nzila ya mbote ya longoka ndinga, pe longoka mambu mankaka mena menanga muna kikulu kieto. Sia vo kikulu kieto ka kilongilwanga mu ndinga yankaka ko. Sia vo nzila ya ntete ndinga. Tufeti sosa mpila zaukulu za longokela ndinga. Ye akundi muna nsinga miami, muna malongi, muna mambu tukwendanga kwenda longoki, kwenda yuvudi, sia vo muna yo mpila, bosi tulenda longoka mambu mayingi, pe muna kwenda zangu ndinga. Ingeta, ingeta, i wau wowo kikilu. Tulweke kweto kikilu oku mfokolelo a moko kieto, moko kiambote kikilu kina, kansi muna fokola e moko kieto, vana e mbote kwa ndonga onsono, kwa kanda diaku, kwa bakundi, kwa ndonga onsono itulende, mpasi vo twafokola kweto, mvovo a nsuka kwa Mbuta Domingos. Kiambote kiama kikwenda kwa nkangu a Ngola aukulu, tuka Kabinda Kunene, tuka ku maza ye kuna Mushiku. Kamusungula ko kanda diama diaukulu, kanda dia Siki Nzinga. Ya Siki Fulu, kila na ko pe bulungu dia Pini. Muna kati kwa nzo ama, aukulu eta kutulanda, ye ana ama, Doriano, aukulu eta kundanda, sia vo kiambote kieno yeno kulu, kuna kwa wame wa nzola, Mama Sita Kiala, kiambote kiani, kiambote pe kwa yeno, sia vo Nzambi kalusambula, kalusakumuna, fulu yayi kaifwe ko, muna kwenda zangula e ndinga yeto. Mpasi muna kwenda kutulanda, kadi tunanga ye mpitakanu muna kota mu nsinga za internet. Kasi, o walendi kutulanda, sia vo twenda samuni nsamu kwa enda kutulanda, sia vo e ndinga yayi yenda yanda ni yalwaka muna fulu yina kutu katukelele ye ndozi ko. I wau kikilu wau tutondele, mono mpe mvutudi diaka e funda dia matondo kuna kwa ngeye, mu tangudila e mbokelo yeto mwamu moko kieto va nsanda, i vava kadi twinina tuta mokenena, ntondele kwayingi mu kutuvana e ntangu aku, mu kwiza mokena yo yeto mwamu ndinga eto ya Kikongo. Mvutudi mpe diaka e funda dia matondo kwa tata Mpanzu una koko nima a masini, yo Daniel Luvuvamo una koko nima a masini, yau bediatisanga e salu kiaki, i dina vo mvutudi diaka mpe e funda dia matondo kwa tata Nzambi utuvene diaka e mpwasikila ya lumbu kia unu, twiza monana diaka. Ye mbote zame zele mpe kwa kanda diame diawonsono, kwa mpangi zame, kwa wana, kwa ndonga onsono, bana banzaidi bana beta kundanda, mbote zeno, i dina vo tata Nzambi vo kutuvana diaka o mwela, okutuvana diaka e ngolo, bosi nkwiza diaka, twamokena diaka e moko kieto, mwamu ndinga eto ya Kikongo, vava nsanda, konso kia lumingu, i vava wau se tuta mokenena, mwamu mu ola ya 16 dia ola ya ku Ngola, ola ya ku Ngola, 16, konso muntu vana fulu kenena, vo katala kaka vo ku Ngola, 16 dia ntangwa se tuna diau, konso fulu vana okala vo kota, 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 mpasi vo twalanda e moko kieto, mwamu ndinga ya Kikongo, muna YouTube, Kikongo Talk Show, mu Facebook, tunena muna Malongi ma Kikongo, i mwau tumwangilanga e nsangu zeto za ndinga Kikongo, i dina vo tutondele o tata Nzambi vo kutuvana diaka o mwela, bosi tukwiza diaka kina kia lumingu kita kwiza, i dina vo tufokwele kwe. Yoyo, luta o masala. Tondele. Tamo aqui, aquele stress, no Maia, manda vir. Kuna ya uchila, involve swanga yaya. Ema de yaya. Ema de yaya. Wiza, wiza, kaluki sanga kwete yaya. Ngana mafuta batakio. Ema de yaya. Yaya. Wiza, wiza, kaluki sanga kwete yaya. Ngana mafuta batakio. Oh, nkenda zingi ngina zau. Eh, yaya, nkenda zingi ngina zau. Nuni ye nuni zivava kwani mono ntoyo vovovaka. Ngenda kuna ya uchila, involve swanga yaya. Ngenda kuna ya uchila, involve swanga yaya. Oh, nkenda zingi ngina zau. Yaya, nkenda zingi ngina zau. Nuni ye nuni zivava kwani mono ntoyo vovovaka. Ngenda kuna ya uchila, involve swanga yaya. Ema de yaya. Ema de yaya. Wiza, wiza, kaluki sanga kwete yaya. Kingana mafuta batakio. Kingana mafuta batakio. Wiza, wiza, kaluki sanga kwete yaya. Yaya. Kingana mafuta batakio. Montoyo ka vovi ko, ka jomono vova, vova. Nkenda zingi ngina zau. Yaya. Nkenda zingi ngina zau. Nuni ye nuni zivava kwani mono ntoyo vovovaka. Ngenda kuna ya uchila, involve swanga yaya. Ngenda kuna ya uchila, involve swanga yaya. Ema de yaya. Yaya. Wiza, wiza, kaluki sanga kwete yaya. Kingana mafuta batakio.